Chuwo cha Zefania, muryango wa hahu, mutsora wa kwandza hadhi wa 20. Dambi za Jerusalemu na kukombolwakwe. Undagamanya wenye, wo mudzi wa at'u maonerao andziyao, aasi na akolo. K'amasikira ra mut'u, k'amakanyika, k'amamukuluhira Bwana, hedu kumusongerera hehi Mulungu wao. Vilongozi a kwao ni simba marurumao, alamuli ao ni mbawa maryao dziloni-dziloni, mario k'amasaza uholwe bule. Manabii ao ni ajeuri na alongo, alombi ao madzahangiza ukolo ho hat'u haeri na kuibanda sheria ya Mulungu. Ela Bwana ni muhachi kahikahi zao, iye k'ahenda uthiriri bule. Madzach'a-madzach'a k'ashindwa kumboza hukumu, na kuking'ala k'ashindwa kumboza hukumu. Ela mut'u asiye hachi k'amanya kukala na haya. Nidzanonga-nonga mataifa, ngome zao zabandwa-bandwa, nidzazinonga-nonga barabara zao, na ngira zao k'azikirwa ni mut'u. Midzi yao idzakala magandzo, k'ahana mut'u hatha mumwenga akalaye mumo. Nanena kimoyo-moyo dzulu za o at'u a wo mudzi nikiamba, “Vikara mandanogoha na kukubali kukanywa nao. Kala mahenda vizho, ngere k'amanongerwe-nongerwe hedu kwangizwa akili.” Ela o makirauka na makikaza kuhenda maut'u mai-mai kwenda-kwenda. Kwa vizho, Bwana anaamba, “Tharizani siku iyo nindihorungarara here shahidhi, kwani nidzatosa kukundzumanya at'u a kila mataifa na kila uthawali, niamwagire k'oro zangu kwa ukali, mana dhunia yosi nindaiocha kwa moho wa wivu wangu. Wakathi uwo, nindaaujira at'u a mataifa lugha safi, ili kwamba makale makimuvoya Bwana na kumuhumikira kwa umwenga. At'u angu manivoyao, mariotsamulwa, mandanirehera sadaka yangu kula ts'i iriyo nyangamo ya miho ya Kushi. Siku iyo k'undagwirwa ni haya kaheri kwa dambi urizonihendera, kwani wakathi uwo nindausa kahikahi za kwako osi mafwahirwao ni kudzionya kwao, nawe k'undanihendera dambi kaheri dzulu za murima wangu mueri. Nami kahikahi za kwako nindasaza at'u a p'eho na a kudzitsereza, na dzina ra Bwana rindakala ndo chimbiriro yao. O Aiziraeli mandiosala k'amandahenda makosa bule, kidza k'amandanena ulongo, mana k'akundakala na mut'u mulongo kahikahi zao. Mandarya na kulala, na k'akuna mut'u andiyeabudzya.” Wira wa fwahiro. H'enwi at'u mukalao Sayuni, imbani zhomu, pigani k'ululu, h'enwi Aiziraeli. Fwahirwani na kupiga njerejere na mioyo yenu yosi, h'enwi at'u a Jerusalemu. Bwana adzamuusira adhabu yenu, kidza adzainga mahadhui enu. Bwana muthawali wa Iziraeli a kahikahi zenu, nanwi k'amundagoha mai kaheri. Siku iyo at'u a Jerusalemu mandaambwa, “Musogohe bule h'enwi at'u a Sayuni, mikono yenu isiregere. Bwana Mulungu wenu a kahikahi zenu, iye ni ngumbao amuokolaye, andafwahirwa nanwi zhomu, andamunyamaza kwa mahendzo, na andakufurahia kwa kuimba.” Ahadi ya Bwana kwa at'ue. Nindakundzumanya osi mashononekao kwa ut'u wa zo ibada za sikuk'uu, mana aibu muriyopata yere ni muzigo kwenu. Lola, wakathi uwo nindaapiga osi makusirinyao, nindaokola anyonge na kuakundzumanya hamwenga osi mariotsamulwa, nami nindaahendya mamanyikane na mapate nguma kahi za kila ts'i marioaibishwa. Bwana anaamba, “Wakathi uwo nindamukundzumanya hamwenga nimudzye mudzini, kwani nindamuhendya mumanyikane na mupate nguma kahi za at'u osi dhuniani. Haho nindihomuujira hali mbidzo muriyokala nayo chaho, mundazhona enye na matso genu.”